Amüsüh khülang hanangde kheahchoh. Akhuhbe Korinth 11 tüsho 23 chingnü 26 khiungde kheahang. Tümüde inü nüsa kilim jihkhi ju Atungpuh kilimnü leangkhi. Junangde api yinü tsühkhi tsüngre, Atungpuh Jisunü yikhap lu. Tüsho küyimki apinü makshe jihkheanü yinü tüsho tha, ha atsü münyimkhi I pang a, I lümkhitde ha shemua. Junangde yimtsüh tonglüm apinü pung lubah tha, ha pung I thih ching tangzüng aso a, nüsanü ayung aban I lümkhitde ha shemua. Tümüde nüsanü küdükhüh ki ha yikhap tsühbah tüsho pung yungbanü, api arü khiungde Atungpuh shekhi thsungkheak yiyokjang. Ha Thrünpuh yu. Jumonü amuzho keoniorübo, Jisu Khrista api ministry akheam thsübüthsüde arüchoki, akheam api jingyanrübo 12 de mukhungbah le thünio thsükhi isanü ngüchoh. Jumonü Luk 22 tüsho 19 ching tha la, tümüde ha ching yikhap lubah makshe jih tüsho yinü de arü kilim jihde tha, ha nüsa thsungkheak jihkhi I pang a, ha I lümkhitde shemua, de athakhi isanü ngüchoh. Junangde yimtsüh tonglüm apinü pung lu jushe lubah tha, ha pung nüsa thsungkheak pokkhi I thiyah. Jisunü ha athakhi isanü ngüchoh. Jisunü yikhap khülang ludo, tüsho khipnü de apinü tha, ha nüsa thsungkheaknü I pang thsümünimkhi a, nüsanü küdükhüh ki ha thsübanü I lümkhitde thsüa, de Jisunü athakhi la. Küyimki yikhap ayu a atsühkhi, yikhap ayu atsühbah tonglüm pung apinü thrüa lu tüsho tha, ha nüsanü leangkhi a luma, ha ju nüsa thsungkheaknü shoto thih pokkhi a, küdükhüh ki nüsanü ha pung yungbanü I lümkhitde yunga, de Jisunü athakhi isanü ngüchoh. Kheahbah, yikhap ayu a luanü, yikhap ju atsüng bala bah jumonü, isa lalanü yikhap khülang khülang yikhitbah le, ashuhbah tüsho rukhühnü tamkhüntamnüde atsühbah. Ha yikhap ayubo thsungkheaknü Mister Kyutsü Dekon api kilimnü tamkhüntamnüde mungshichoh. Mungshi ching, limih ching labo aku ching, nüma ching shichu, matok lo dele, ching ha limih ching Atungpuh Thrünpuh, nü pang shi thsümünimkhi isanü, ha yikhap khülang isanü, Atungpuh Thrünpuh isa, chama thsümünimkhi Atungpuh Thrünpuh. Tamkhüntamnü lubah, tüsho nüsanü aliang de tepin, thrüa nüsa mün ching yukang de thsübah le, yukbah zojang, tümünü nüsa tamkhüntamnü ba thsang. Hoto, kong mapan le, nüsa hoto, ushuto, thrüa nü mün ching yukang de thsa yukjihbah tamkhüntamnü de, amü yuko thsang. Ha ju ha, isa Dekon Zarmung kilim piangnü tamkhüntamnü lubah le ashuang. Atungpuh Thrünpuh nü mungshichoh, kheakü nü shuto ki pokhi, akinü mihtsürübonü ha pung mo ashu ayunganü, nangkhi ayung la alala mung mihtsü shang de, Jisu mung chingnü tamkhüntamnüchoh nü mülung ki thsang. Amen. Atungpuh Khrista pang chingnü athi ayung nangde. Nyak arak te kheak chong. Nyak arak te kheak chong. Nyak arak te kheak chong. Ju ching ma nyan re ma se ding, nyak arak te kheak chong. Sangkim ching akhubu asem, oju ayung ebang. Ishi jubu mitsü nangdi, ima nyan ma se chong. Ima nyan ma se chong. Ima nyan ma se chong. Ishi jubu mitsü nangdi, ima nyan ma se chong. Jisu nü ti sünü adung, nü kheak shi aun mükang. Jisu müyu ha i yu mü müshe i kheak tsanü. Müshe i kheak tsanü. Müshe i kheak tsanü. Jisu müyu ha i yu mü müshe i kheak tsanü. Atungpuh Khrista bang chingnü ati ayung nangde. Ju ching ma nyan re ma se ding, nyak arak te kheak chong. Nyak arak te kheak chong. Nyak arak te kheak chong. Ju ching ma nyan re ma se ding, nyak arak te kheak chong. Sangkim ching akhubu asem, oju ayung ebang. Ishi jubu mitsü Ayu atsübah dunglim apinü pung aso kilu tüsho makshe jihbah yung tüsho arünü khün khülang thsübah Olive müzüng ching wücho. Isa rukhühnü khün khülang bode mungshianü khün ki chim asam kheak samrü kheak pünü